Joto no sari kaham. Ang Shakti Roy Molshoy, BSM Bru Snungnai Mthoh Central Executive Committee ni Assistant General Secretary cum Spokesperson. Bo video ni bsing deing yo ang sakhlai ni mole bo se. Lainai BSM general meeting wo chung salaimo dei, Bru baithang ni kau, chini mma ni kau, Kaubru kauthai no pho Tripura government bai khe ye recognize khe yag ni ongthou hing ye chini joto BSM ni regional committee tongnai rao khna yo, janja ni college wo principal ni thing yo keha memorandum chung submit khe nai. Bo memorandum submit khe thing yo chini joto member rao sasaoh ni Kaubru, sasaoh ni mma ni kau no mai yag nai ni panda wo keha pho kri kroi, lachi kroi khe ye submit khe thing yo loge ri yag nai ni panda wo nrao joto no kaba ou. Akhe joto region ni tuiphang rao no tuithe ye kaham khe ye submit khe nai ni panda wo nrao no pho kaba ruhphi ou. Akhe tre samchumoma le bo memorandum chung submit khemo le keha jati bai pho kaoh ye thanngma abo pho kau ya, chung keha jati no bai pho phelaima abo pho kau ya. Himba Tripura wo chung pho second largest population khe Bru jati ong ye tongmo dei. Chung pho sasaoh ni mma ni kau no school, college, university level wo sasaoh ni kauthai bai khe ye snung mchumoma, si yag ri mchumoma abo se. Are mi nrao joto thannglai di. Akhe chini BSM ni Central Executive Committee ni ong ye, aini saohguthe ni ong ye nrao joto no kha kaham yaphaih ou. Akhe nrao memorandum submit khe thing yo janja ni college ni uniform bai khe ye thannglai di. Are bo yang tre bang le sa ni mchu ya, bo no nang joto no kchaih mchumong ha. BSM ayu lauthou, BSM ni bsing deing yo Kaubru kauthai dai di mai ni ongsi thou.